Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemanotolen aken rekano angkai a totol a di mapemasa a tamok nago di kebayadan a kadato. Totol ai o Imam Muhammad ibn Sirin, Allahu yarhamuh, nago angkoto a sakataw a wata a ilo. Miyakaisa a alongan a somiyolod so Imam Ibn Sirin sii ko masjid, na sii ko kiyapakasambayang iyan sa sunnah a pembetowan sa tahiyatul masjid, na miyailay niyan angkai a bago a mama a da miraot sa 10 ragon angkoto a idad iyan a di sambayang. Na aya bontal a di niyan di kasambayang na kapepegoan iyan a lawas iyan sii ko kitataralo angkoto a kalek a magegedam iyan sii ko sambayang iyan, nago so kamis a magegedam iyan sii ko kapesimbaan iyan sii ko Allah. Sa taman sa miyatero a tig iyan a lagid sekaniyan, "Ka'annahu jid'u nakhlatin min shiddati khushu'ih." Sa kiyasayanan iyan angkoto a kayo a korma sii ko kiyapakapego iyan sabap ko kalek iyan sii ko masa a di niyan di kasambayang. Falamma intaha min salatih, na sii ko kiyapakapasad iyan sambayang na tiyalowan sekaniyan o Imam. Faqala, "Ya ghulam, ya ghulam, aqbil." Hay, a tig iyan, wata, a tig iyan, bago a mama, na wasay man, a tig iyan. Sii ko kiyapakaoma niyan sii ko Imam Muhammad ibn Sirin, na inisaan iyan sa, tig iyan a, "Ibnu man ant?" Antaa, a tig iyan, i kiwata reka? Na tig angkoto a sakataw a wata, "Ana waladun yatimun laysa li abun wala um." Wata ako, a tig iyan, a ilo a da, a tig iyan, a ba ko ama nago da, da ba ko ina. Tig o Imam, "Atarda an akuna laka ab?" Ba ngka, a tig iyan, kababayai a mapagama ako ngka? Na tig angkoto a sakataw a wata a ilo a oway. Ogaid, a tig iyan, na aden a lima timan a sarat a kailangan na makomplito nago ako reka bo, a tig iyan, onot a mbaloy ka, a tig iyan, a ama aken. Na tig o Imam, a aloy angka angkanan a manga sarat. Na tig angkoto a sakataw a bago a mama, "Hal satut'imuni idha ji'tu?" Ino, a tig iyan, mapekakan ako ngka, a tig iyan, amay, a tig iyan, ka maora ako? Na tig angkoto a Imam, a tig iyan, "Na'am. Ut'imuka hatta tashba'." Pakaken ko seka, a tig iyan, sa taman, a tig iyan, sa mosog ka. Na tig iyan a ikadowa, a tig iyan, a sarat na ino, a tig iyan, "Hal satusqini idha 'atasht?" Ino, a tig iyan, mapakainom ako ngka, a tig iyan, amay ka mawawa ako? Na tig iyan a oway, "Asqika hatta tartawi." Pakainomen ko seka, a tig iyan, sa taman sa kadenggawa ngka nago kabolongan angkoto a kawaw ngka. Na ikatelo a sarat a piyangni angkoto a sakataw a wata a ilo, "Hal sataksini idha 'arit?" Ino, a tig iyan, kegaga ngka, a tig iyan, a mapakanditar ako ngka, a tig iyan, sii ko masa a kaketalan diyang aken? Na tig iyan a, "Na'am, aksika bi ajmali thiyab." Oway, a tig angkoto a Imam Ibn Sirin, Allahu yarhamuh, pakanditaren ko seka, a tig iyan, sa pedpen ko manga pipiya ko manga nditar. Na tig iyan a ikapat a sarat na ino, a tig iyan, "Hal satashfini idha marid?" Ino, a tig iyan, kebolongan ako ngka, a tig iyan, sii ko masa a kakesakit aken? Na antonaa i inisembag o Imam? Na tig iyan a, "Ammal marad fa uqaddimu laka ad-dawa wal ilaj, wallahu yatawalla shifak." Opama, a tig iyan, ka so kasasakit, na aya sa taman, a tig iyan, na mibegay aken reka, a tig iyan, angkoto a bolong, so manga bolong, na so Allah subhanahu wa ta'ala i makapepapaar sii ko kakepiya ngka. Na tig iyan a ikalima, a tig angkoto a wata a sarat, "Hal satuhyini idha mit?" Ino, a tig iyan, kaoyag ako ngka, tig iyan, opama ko mawafat ako? Na antonaa i tig o Imam? Faqala, "Amma hadhihi fala." O ba giyanan, a tig iyan, na di, a tig iyan, di aken, a tig iyan, kegaga. "Li'annal hayata wal mamata biyadillahi subhanahu wa ta'ala." Kay kagiya a so kapatay, so kaoyag, nago so kaoyagoyag, nago so kapapatay, na sii anan sa tangan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaya niyo antonaa i pitero angkai a sakataw a wata a da raot sa 10 ragon angkoto a idad iyan. Na tig iyan a, "Ya hadha, ma dumta annaka la tastati'u an tashfiyani idha maridtu, wa an tuhyini idha mittu, idhan utrukni." Hay, a tig iyan, kagiya, a tig iyan, a di ngka kegaga angkoto a kabolongi reken sii ko masa a kakesakit aken, nago so kaoyag reken sii ko masa a kawafat aken, na kagiya di ngka nan kegaga na begaken ako ngka. Na tig o Imam, "Wa liman atrukuk?" Anda aken seka, a tig iyan, imbegak? Na tig angkoto a sakataw a wata, sabap ko kapamomola angkoto a Islam sii ko poso iyan, a mababansak a paratiyaya so poso iyan, man pen sekaniyan da den sekaniyan miraot sa 10 ragon i idad. "Utrukni lilladhi khalaqani fahuwa yahdin." Begaken ako ngka, a tig iyan, sii ko miyaden reken a so nganin a sekaniyan so penoro. "Walladhi yut'imuni wa yasqin." Nago so sekaniyan oto so pekaken ako niyan, nago so pekainomen ako niyan. "Wa idha maridtu fahuwa yashfin." Na sekaniyan, a tig iyan, so amay ka masakit ako, na mbolongan ako niyan. "Walladhi yumituni thumma yuhyin." Na oriyan iyan, a tig iyan, na tonggosan ako niyan sa niyawa, na oriyan iyan na pagoyagen ako niyan bo. Antonaa i tig o Imam? "La ilaha illallah, tawakkal ala Allah, fakafahu Allah subhanahu wa ta'ala." Subhanallah. Sakataw a bago a mama, a da a ba niyan ina, nago da a ba niyan ama, na sabap ko kiyabansak angkoto a poso iyan a paratiyaya sii ko Allah, na kiyataman iyan so kamis o kasambayang, na kiyataman iyan angkoto a kamis o kasimba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nago miyapakiilay niyan angkoto a onga o wata a aya miyalangag iyan sii ko manga lokes iyan, nago aya pekalangag iyan sii ko mbalibata on na angkoto a agama tano a agama Islam. Nago miyailay ron angkoto a kasasarakan iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, a katatapapay niyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nago miyailay tano angkoto a kala a ipanagontaman mambo o Imam Ibn Sirin sii ko kakowaan iyan sangkoto a sakataw a wata, kay kagiya sekaniyan na wata a ilo, na sabap sangkoto a manga sarat a inaloy o wata, na da magagaw o Imam Ibn Sirin angkoto a manga sarat a inaloy angkoto a manga wata. Pangenin tano sii ko Allahu ta'ala a kiyakowa niyan sa gona. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.